Tolong aku hampe mertua. Ngedit foto hampe menua. Rasa iku di tepung menua. Tapi sayang man payo. Tapi sayang man payo. Yeah, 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 yeah. Dipelus, payasoko. Aku tuh lagi halus. Ada amin aku. Yeah, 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 yeah. Like, comment, and share. Yeah, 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 yeah. Pesen kami hampe tata Gudit, hanyu manuwu, nelang baalimu, pakai marayu wawei. Tuti tarutuan di kawan hengauku, biar ini wawei mawinei salain. Yeah, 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 yeah. Gudit, buka Facebook, hi Gudit. Buka status WA, sika si Gudit. Buka IG, hi Gudit. Na si Gudit ele, buka wene, na si ko. Ina, inhalahu, hate, gulabat, abrigo. Yeah, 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 yeah. Gudit, yang memang menurut. Yang lagi viral, udah nasi pacar, ada sekarang di aku. Udah nasi pacar, ada sekarang di aku. Yeah, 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 yeah. Tapang to semuanya, Gudit. Surser aku bisa sikat tatap nanti, Gudit. Takut kurane aku jadi terpal. Ujung-ujungni, ya gede jua sebagai viral ni. Hindra puang apa, kude ina kajut gaha. Aku pada tau peda, hanyu malulu ipu. Yeah, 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 yeah. Gudit, geger ulun aja wah efek edit ni. Era itu si haunu turi nininu, nampa niu pakai nu mawa dadaku, hang yena naan ngarannu. Iu. Yeah, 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 yeah. Gudit, tataku hi Gudit. Yeah, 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 yeah. Salam kasungu, teka kami, channel Lengan Henga. Hengau, lawah puang panalu terus. Tempat sepeda motor dulu. Pantun dulu, Pes. Pantun sa. Sidin punei mita pasar, mita pasar hang wuang wakai. Percuma hanyu mawinei, si kamai bapacar, wawan, ware baya aku ai. Anu wawei, wawei mam